Dah, tutuplah pintu, ye. Jangan lamo-lamo Kakak tu pegi. Iyo, Kakak denget bae, ke depan sinilah Kakak. Iyo, kito kan baru pindah di sini, katik kawan Adek ni. Iyo, dak papo. Ditutup be pintu, biar dak katik wong masuk kagek. Iyo. Ya, Kakak pegi be. Denget, denget be Kakak. Jingok tetangga kita. Wow, Kak, romantis nian. Dibukake pintunyo. Nah, tanggo baru. Ya, mari, Mbak, duluan. Kak, aku perhatike beduo itu romantis nian, Kak. Jingoklah, nah. Setiap dateng. Sudah, Bila, dak usah dijingoki. Jingok dulu, setiap dateng, nah, dibukake pintu dari lakinyo. Romantis nian. Depan wong rame bae, Bila. Katik, katik. Kemaren cak itulah, hari ini cak itulah jugo. Mano ado di depan wong bae. Jingok, Kak, dibukai pintu, nah, romantis nian. Galak pulo Adek. Itu tu depan wong rame bae, dio tu cak itu tu. Oh, iyo dak, Kakak ini, pelah, Kak, kito samperi, pe. Tetanggo pulo, tetanggo baru. Bae, Bila. Ya, payo, Kak. Ayo dong. Aku lagi ngechat Mak ini. Be, payolah, kapan lagi ngobrol dengan tetangga? Tinggalke dulu. Misi, Cek. Oh, iyo. Iya. Ini tetangga baru, ye? Iya, baru pindah sebelah. Kapan pindah? Baru, baru 5 hari pindah di sini, Cek, kami. Tapi, ye, aku jingok-jingok dengan laki aku dari kemarin tu, cak romantis nian Cek beduo ini. Lah berapa lamo kalian nikah? Oh, iyo, kalo Cek ni masuk 10 tahun, Pi, ye, kalo dak salah, Pi, ye? Iyo, 10 tahun. Oh, lah lamo, Kak, ye. Iyo. Bolehlah, ye. Lah lamo nikah masih romantis aku jingok. Iyo, laki aku ni mano ado, ini keluar mobil lagi dibukake pintunyo. Oh, iyo, iyo. Romantis nian. Apo dio resepnyo, Cek? Oh, jadi dari kemaren tu nyingoki Cek dibuka pintu terus. Iyo, pengenlah pulo aku ni. Laki aku mano ado romantisnyo. Padahal kami ni pengantin baru. Oh. Dak katik romantisnyo. Ini pintu dibukai cak itu, Kak, harusnyo. Iyo, kami ni kan memang setelah 10 tahun, Pi, ye, kito ni nikah, ye. Cuman men dibukake pintu ni baru 3 bulan terakhir ini. Nah, kiro-kiro apo dio, Cek, itu tu? Sangkan biso cak itu tu, 3 bulan terakhir ini. Apo dio resep rahasionyo? Galak pulo aku ni diromantiske. Oh, itu resepnyo tu sebenernyo dak katik. Cuman ini, apo, mobil ni dak acak dibuka dari dalem pintunyo. Ya Allah, aku pikir romantis ni. Dak acak dibuka dari dalam. Kak, raso aku pikir romantis dibukake pintu. Apo? Balik kito.